एमा निम्है मार्गदर्शन ती, निम्है माध्यम ती ई अखड़ा नू कदम उइना और सिखरा गे बहुत अच्छा मौका खक्खरा। आँगे तहे दिल से धन्यवाद निमन नंदन। लेकिन इत्तुक पहले नीम मेना तक कमला एंग्है कत्थन अदिन पुष्टि नना गे निम्है ती जवाब चाहिए। और ये अक्कुन विनय विनती ननोन, धर्मेस ही नामे ननोन, तो निम्है तरती बैक जवाब चाहिए। तो इदी बात नू पता चलतो कि निश्चित रूप से नीम एम्है कत्थन मेनादर, बुझगादर, इदी बात नू आगे बढ़ना लगो। तो अक्कुने जय धर्मेस, जय चाला, जय झारखंड, जय छत्तीसगढ़ बअना वाला था। और ई तमाम शब्द ही, तमाम नम्है गोहाई ही, बिनती ही जवाब निम्है तरती चाहिए, तब एंगा गे पता लगो कि वास्तव नू अक्कुन नीम एम्है कत्थन मेना लगदर। तो चला, निम्है बारी अक्कुन स्टार्ट मनी। तो जय चाला। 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 जय झारखंड। जय झारखंड। जय छत्तीसगढ़। जय छत्तीसगढ़। जय धर्मेस। जय धर्मेस। तो बड़ी खुशी उल्ला हेके का इन्ना ई पवित्र भूमि नू आदिवासी सत्य प्रकृति सरना धर्म सभा ही आयोजन नंजकादर। सौंसे उल्ला नू इन्ना एम अपने आप नू सौभाग्य हेक्कादम कि निम्है माध्यम ती इसन एमा गे ई बग्गे सम्मान एम का से सामाजिक सोच नन आगे होआ गे, अदी विकास नन एकासे बढ़ाबआ गे, आदिन इसन सिखआ गे इसन उपस्थित मंजकम। लेकिन इससे पहले ई सभा कमेटी सीतामुनि उराँव, सुखु उराँव, तेज नारायण उराँव, मन्नू, चामू, प्रतिमा, जसमनी, सुशीला, सोनामनी, सुखराम पहान, इस्तर और मीडिया बंधु सुखराम, अगिसा मुख्य अतिथि सुखू भगत सिंह, तहे दिल ती धन्यवाद चिअदन कि एन्ने सामाजिक सोच और इस तरह से इसन काम नना गे ई कोहाँ आयोजन नंजर, आंगे तहे दिल से धन्यवाद नंदन। तो एंग्है बअना ही आज चर्चा हेके कि नाम इसन नम्है सामाजिक सोच ही संगे इतना मजबूत अंदर ती मंदत कि नाम एजुकेशन ही क्षेत्र नू, पॉलिटिशियन ही क्षेत्र नू, इन्ना नन्ना समाज वाला जे हेकना इसन काले होले नम्है आलर ती, नम्है भगत, नम्है कुँड़ुख़, नम्है उराँव लिखना वाला टाइटल अगर 100 झन अगर कर्मचारी एकअम अस्पताल नू, एकअम शासकीय कार्यालय नू, न्यायालय नू, 100 झन कर्मचारी अगर होले कम से कम 5 से 10 आलर ही नम्है आलर कत्थन। लेकिन एंग्है सोच एन्ने हेके कि नाम सामाजिक नन इतना संगठित नंदत कि समाज नू नम्है सामाजिक गतिविधि एकला मला, लेकिन शिक्षा नू आगे होआ गे ऐसा व्यवस्था कमदत कि इन्ना ती स्टार्ट ननोत, नाम संकल्प ननोत कि एकजुट मना गे होले आने वाले 5 से 7 साल नू कम से कम नम्है आलर ती 50 या तो 98 प्रतिशत जेको शासकीय विभाग नू रहना चाहिए। अदिगे नमा गे संगठित मन्ना लग्गो। जैसे ईद पाँच अंगुली हेके, पाँच ठो अंगुली हेके, यदि एकला एकला नाम कालोत, एन्ने एकला गा होले एन्ने सोचो। लेकिन नाम संगठित मन के ओन मुट्ठी बेसे मनोत कालोत, होले निश्चित रूप से ओन्टा दीवाल नन हूँ मुट्ठो होले धसोचो। अक्कुन ओन्टा सामाजिक एग्जाम्पल तेंगादन, कुछ उल्ला पहले ता, 1 साल ता पहले ता कत्थन तेंगादन। ई जो ढोटो पाको अस्पताल तबल दर, ढोटो पाको मल्ला बसेला की आंगे अंगूर ही फल नन समझाया। तो ओन्टा एंग्है समझाना ही मतलब ईद हेके कि गुच्छे नू रई होले अदी ही ताकत बग्गे मनी काली। मतलब इन्ना अगर अंगूर 100 रुपया किलो नमा गे चिन्हा होले आ अंगूर दिम हेके गुच्छा ती अलग ही होले अदी कीमत 10 या तो 20 रुपया मनी काली। मतलब गुच्छा ती अलग अंगूर ही कीमत 10 ती 20 रुपया हेके, लेकिन गुच्छा नू मनी अदिन 100 रुपया किलो बीसनर। बअना ही मतलब एन्देर हेके, समाज ती नाम अलग और होले नम्है व्यवस्था, मतलब इज्जत या तो नम्है ताकत कम मनी काली। आंगे निम्है गुस्ता एकजुट नन एरर की एम बहुत ज्यादा खुश रअदम और आने वाले समय नू एम छत्तीसगढ़ नू एन्ने व्यवस्था ननोम और निमन नेवता जतेक भैया बहना माय बाप रअनर, ई तमाम आलर निमन नेवता कि एमन सहयोग की आंगे नीम छत्तीसगढ़ नू कदम उइया, स्वागत रई और झारखंड, छत्तीसगढ़ ती लेके अजो उड़ीसा, एन्ने नन्ते नन्ते पूरा देश नन बदलाना मतलब हेके। एम सामाजिक आलम हेकदम, एम समाज ता आलम हेकदम, लेकिन एम्है ती व्यवस्था मल्ला, अदिगे निम्है ती मार्गदर्शन गे इसन अगुस्कादम। और इसन सबसे अच्छा महिला बहना रअनर, लगभग गा 50-50 रअनर गुट्ठी लग्गी, लेकिन महिला ही संख्या ज्यादा रई। तो इनके बअना बआ बेद्दादन, नारी आज अबला नहीं सबला बन चुकी है, नारी अबला नहीं सबला बन चुकी है। और जब जरूरत पड़े तो अच्छे अच्छे का तबला बजा देती है, अच्छे अच्छे का तबला बजा देती है। और बग्गे एम, ई बग्गे वक्ता की बीच नू एम गा खाली मेना खोजा गे बरकादम, आंगे बग्गे मा बओन, लेकिन ओन्टा कत्था बआ बेद्दादन। निश्चित रूप से नाम गरीब एड़पा नू गा पैदा मन्तादत, गरीब एड़पा नू पैदा मन्ना कोई गुनाह मल्ली, गरीब एड़पा नू पैदा मन्ना कोई गुनाह मल्ली, लेकिन एड़पन गरीब रअना लेखन खेअना काना सबसे कोहाँ गुनाह हेके। आंगे नीम संकल्प नना, इन्ना ती एकअम बेसे हूँ निम्है स्थिति रई, नम्है स्थिति रई, इदिन नाम शिक्षा ही माध्यम ती एक से एक आलर गे समाज की माध्यम ती प्रचार प्रसार नन्दत और हमेशा हमेशा गे नम्है समाज नन, मतलब, ई गरीबी रूपी नरक ती बाहर उतरा लेखन अच्छे दिशा नू होना गे। तो एम्है बग्गे अनुनय विनय बिनती मला, इसन एम मेना खोजा गे बरकादम, आंगे बग्गे समय मा होदम, तहे दिल ती धन्यवाद चिअदम। और तमाम अक्कुन इसन छोटे छोटे ख़द्दर हूँ इसन, मतलब सामाजिक संगठन नू इतना इन्वॉल्व है। तो एन चाहदन कि सामाजिक ख़द्दर जो इसन डांस नना दिया है, आर गे एंगा तरती 200 रुपया इनाम। तो ख़द्दर गे मेखा, लेकिन एन ख़द्दर गे धन्यवाद और ताली गे मतलब निम्है ती गुजारिश ननोन के नलू ख़द्दर गे सामने उनका एक गे एंगा तरती 200 रुपया इनाम। वर्तिका गुरु।